Komunidade Naktuka, suku Bene Ufe, postu administrativa Nitibe, Oe-Kusi RAEOA, la fo ulun ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão atu entrega ka fahe rai Naktuka ba Indonesia. Tuir komunidade Naktuka deklara katak, mantein fronteira ka pilar nebe Belanda ho Portugis nebe konfirmadu iha tempu neba. Natona kani, hit, waktu tok apia sna, hit familia. Unu abo nao Jakarta, na eks-Presidente ahunut, Indonesia ahunut, SBY. Nabi nai, Presidente SBY natona nak am, hit aokbiakin nok aha pani nai, sinim sat fen moe lele, moe, es le nakat. Maneo ka kaha? Es onane, waktu nane oket, nan leu le hit panowana MBO nem, he nai lam fani. Maneo ka kaha? Iklep nau ana nani he nai lam fani. Hentani nak am hit, maneo hit token tokes le batas ka kaha. Sinim sa tok ka kaha. Heno kata fek male. Es onane, hit abo namun, ini fe abit, onle abit Bijae Suna. Bijae Suna nai, oni, na taloi na tanabala. Onle unu akordu le unu Belanda no Portugis nabela nani, nabala. Mes hit aokbiakin nok kahan, hit aokbiakin toka san pani nai, sin naben moen lele nabin na, ho mak nakat. Sina malomis. Malomis nok hit aokbiakin nbi aha Bijae Suna. Nak kan masalah fa. Kat sanes, ilamu naktas le i, kalau ho nabe, ho moe bana, ho nabe moe lele nte i, nabe i, nabe moe lele nawa i. Sina malomis. Nabi hit Naktuka i, lelo hit abo na koni. Beit kina ka mui hi keluarga bi nae, familia bi nae. Bian na kanmu, bian na kaha. Es onane hit abo neno nao nabila nae, maneo manae na sina nalali ben. Sina nok Presiden Jokowi. Mes karna forsa TNI na nantam, naleu naklati le i, abo kan le na sina. Ai, kan le na sina fun natuin TNI in kan lomi fa he, hele mepu le hit, ma ail tukam tuk, hit fetof naof, olif tataf nao na le. Sin kan lomi fa. Es ona hit abo kan sina fa. Neno hit abo nao na ekun ten Presidente le agora le i, le in kana Prabowo, ina tona lali ben, abo natona lali. Na klok nao matan, hit tamolok ina tuina le unu Belanda no Portugal nabela nani. Na Noemna, maneo ka Noan, Noemna. Noan, Noemna le na, nonten in, o safes, o Fatu Sinai na. Nana mes hit abo na koni. Kalau hi kam lomi he mai mituina bin hit aokbiakin na Bijae Suna, berarti kalau mi onokan sina, hit Presidente Prabowo nem nak lo naktas le i, hi kam ail tukam tuk, ni lo hit lof kat makiso nao nae, sinam sat lof kat makiso au ni. Kene kene au ni. Hit abo i nak loim tenan fun natuin hit i, olif tataf fetof naof, maut. Lof nanaon kalau nem nak namol kena naktas le i, lo naktas nane. Mes hit kasta eka ten kana be em. Ai hit ka, sin kana be nem, hit ka be em nao nai. Kaha. Nak tetap nakat. Mes hi nabe fetof naof olif tataf. Kalau misalnya ina lo o ina i mes hi mail in familia. Ina mantuet nangkin akan fe mangka pisi sa moen lele, mangka pisi sa moen anwe, hi nabe mitaile, ka nabe, ka nabe mau. Tek nak naktas le i, him sat lof kam nao fa, sinim sat lof kan neman. Untuk tukung gora ini. Hi mloim le i ka on me? Belum. Aku hai maha ai to ai nes. Xefe aldeia koalia. I le xefe aldeia sene boleh. Familia le i ona, imi le i ona familia. Xefe aldeia nak hit ka mui ene amas nae hit ka mui olif tataf, ka mui fetof naof es nae. Kalau nafek ne, him sat lof kam nao, sinim sat lof kan neman fa. Natuin nak tata fek antalali ben. Hi mloim on le i ka atau hi mloim on aokbiakin na Bijae Suna? Abang tuet kalau mitai. Mimolok. Ola lelo xefe aldeia namolok. Jadi yang kami yang malu sira naba, sira naba, ami nia, ami nia. Ini asal weng xefe aldeia. Sila bersama ibu mertua. Hi mlo em, him sat ka nabe nao, sinim sat ka nabe neman. Mama, kenai ke. Yo, na. Komunidade Naktuka hateten katak, relasaun familia entre Naktuka ho Oepoli nafatin iha relasaun. Maibe koalia ba pilar fronteira Naktuka entre Oepoli nafatin tuir pilar nebe Belanda ho Portugis hatur ba. Onek tak familia no familia, namna hai mui familia, sin familia mbi es i, masai maka. Kalau makiso, tanoeba makiso. Ini man makiso, karna makiso. Tanoeba makiso. Mai ke het bau, het taka o i of on i, i of on i, es na hai maka. Hai mbi hai, hai ka mui fa makok, ka temna makok mok hai on i. Ala sinam ne mata on i, hai sue te mak tunin makok. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba komunidade sira Naktuka konkorda ka lae, ho interpretasaun husi asesores Agustinho Caet maibe halo komunidade sira sai konfuzaun. Tuir observasaun husi media APV 23 Online News katak, komunidade Naktuka husu ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no parte seguransa atu harii postu UPF ida iha Noemna atu nune'e komunidade sira bele halo toos ka halai natar ho dignu. Ho nune'e mos labele iha ameasadu entre komunidade Naktuka ho Oepoli. Familia iha parte rua bele vizita ba mai, ita la iha problema. Durante ne ami la iha problema sira. So dala ruma sira mai husi neba mak hakarak provoka situasaun. Sira mai ameasa ami, ida ne mak ami lakoi. Se dehan katak de familia, ita deside katak familia rua lao ba mai, ita deside termina fronteira ne mas familia rua lao ba mai, ami konkorda ida ne. So ami la konkorda mak dala ruma sira tama mai, sira halo ameasa. Jambai, se imi dehan katak labele ba mai, di tukang. La ba, sira mos sei dehan imi mos sei la ba Fatu Sinai. Puroni, kalau hi mak oni, lelo au amas nae si belen makan. Mau, lo hai kaisa mau sinat kaim neman. Berarti lof naeki lof kam nao fua mbi Fatu Sinai. I ton-ton nao fua mbi Fatu Sinai, maneo ka? Kalau hi mak am kan nem, lof hi kam nao. Mas agora, klaru, homem tem irmãos levar para irmãos. Unu na nabi, pena na nabi Jakarta nai, he mnao on asina ben, nok Presiden Jokowi, miom he nao on asina, mes ma be mane TNI nem, sin es kan lomi fa. Sin es kan lomi fa nak am tor nabi i, nabi Naktuka nabi, nao fua mbi Fatu Sinai. Es ona hit ama sana na kan lomi fa kan asina fa le i. In nloim ta he on lelo, hi nabe he mnao on Fatu Sinai, asina, mnao om fua. Sinam sat nabe neman on i, moe an oek, moe lele, moe mibua. Na sina kan lomi fa makam a. Hai familia es na kan mui fa. Ni kalau nafek ni, him sat lof kam nao, sinam sat lof kan neman, hi kam nao fa m fua mten mbi Fatu Sinai. Fatu Sinai mbi ba teni. Kalau hi mnao on Fatu Sinai teni, napenan ke na bengkeng. Nebe ida ne, imi mos la ba Fatu Sinai, imi mos la ba neba, sira mos la ba. Oh, imi mos bele koalia ho Prabowo para sira dehan, i bain-bain, jadi, Ni kalau on lelo hi loim on le i, him sat letin le i, abo naem le i, he hit aptina of namolok nok Prabowo. Hi loim on le me? Kalau hi mloim on lelo, na abo nak ok, hi mloim on le i, au namolok ok ne, naktas i, hain binam sat lof kan pue ninte fa, abit nae msat lof kan tam nema. Ni him sat lof kam nao fa Fatu Sinai em naem fua. Maluk sira, atu hetan informasaun nebe faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanal APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, ho komentáriu no fahe tutan ba media sosial sira seluk.